¿Geñga xahnate Ramón? ¿Ga Ramón Ramírez? Ha, go geke, da Ramón Ramírez. ¿Togo di mpa̱hme pya? Hadi, di johya di mpöhwi. Nthu Alisa Ndeni, ya di mpe̱ka wa kar hnini. Pe̱tsa nꞌar hoga tsa̱. Jamadi, Ndeni. Lisa Ndeni, ¿har ñu? Hinꞌö, Lisa Deni. Hinge Ndeni. Ha, dede. Gi engo ri ñini ge te ga Ndeni. Nuna ri hña, di engo gi pe̱tsꞌe 23 nje̱ya. Ne nuna ri ñini, ge gi tso̱hwi. Jamödi, xa ga hojöꞌi. Hö, di pe̱tsꞌi ya je̱yaꞌu̱. Xahnate, ¿nubya gi ne gi nu ar ngu nsa̱di, wa gi ne gi nu ha ma gi kohi? Ha gi kuni, di ne ga enö. Ya bi tu ri nzaki. Di ne ga eska ar ngu nsa̱di. Geꞌi xi di ne o̱txi xiñho. Di engo xi pe̱tsꞌi hoge do pa da möxki. ¿Ar döta ngu nsa̱di? Di ne pako ha xi maxtha da ñö ya bötsi. Hö, xa döta. Ne di pe̱tsꞌi xi ngu ya bötsi, xi ñuxa thuni. Pödi, nunar ngu nto̱te hinga ꞌraꞌyo, pe di handi di za̱. Pödi ne, hingi pödi ar ꞌbe̱wda. Neka ne hindi pöka ne. Xiñho, xi da möxkagi nu ma gi xikagi, tengu ya ngu ntꞌuti. Di johya ga o̱te, xahnate. ¿Ga me? ¿Temöra gi o̱hu̱? ¿Tem gi pe̱hu̱ gu tobi hingi o̱hu̱? Di xiñho ya ntꞌa̱xi he. Xu bi xudi, di nanju̱ metho da za̱ da 6. Nubya xahnate, ka̱ jwasa xi da ntꞌo̱ti. Otro ꞌyu̱ ya bötsi, hanja mahyoni, hö ma ga tso̱hu̱, ne te di tse̱nga ar pa. ¿Hö gi ꞌyo̱de? Ha, ¿ne nuꞌu̱ hinza tha̱ di tsꞌe̱di? Hö, hinza tha̱ di ntsꞌe̱di. Xiñho. Ne nuꞌu̱ bötsi, ¿ꞌratmu̱ xi yo mexa thuni? Hinꞌö, gu nꞌandi huxwa ar ñꞌowi. Nꞌa ngu nꞌa ya thuni, pe̱sꞌö nꞌa ya ntꞌuti, ha ku̱ ya mfixtꞌo̱ho̱, ya mfixe̱mi, ya nsatꞌöti. Ne gu nꞌandi, ꞌra ya zuwe. Xiñho, nuna mxi tsinu̱, xta da mpe̱ ar daꞌu̱. Ha, tada.